Yus tuaj txog muab koj dua li txog txog es yus nug nqe kub los tsis yog nqe hais yog nqe dua. Hais yog cov tau qhov cov no, tsis tus tus kuv tau dab nws twb xwb kuv tsuav. Ub, loj loj mus los li. Tej zaum tsov zov muab tes tuab caj dab na. Peb cov liaj cov phooj ywg, peb saib phooj ywg no sua, peb cov liaj ham ham li phooj ywg. Tau ntawd peb cov liaj cov phooj ywg. No peb cov no ne, los peb cov liaj, peb cov liaj mas tes zoo tsis ncaj, peb cov liaj ua xwb tiag. Muaj tej cov caj li caj nkoj tej na. Nab toj tiag lawm na. Tsis yog tag tes tes nab tuav tsis loj na. Neb pom no, nab toj na. Nab tsis yog